Dispela stori we Pasta Jesli Farogaso bin serim lo experience bilong em lo tokim mipela lo sampela dangers taim mipela save yet na mipela yusim mani bilong God, tithes bilong em. Wanpela stori em olsem, sampela yia go pinis, em bin pastarim wanpela church na lo dispela area ol churches we em bin lukautim, wanpela particular church ol offering no wok lo kam lo church, district, sorry. So district director salim em na tokim em olsem, "Yu go na go chekim dispela church. Olsem wanem na ol tithe report na offering report mipela no wok lo kisim?" Na pasta save olsem church elder em also church treasurer. Em lukautim mani blo church. So pasta go kamap na em askim elder, "Elder, mi kam lo kisim ol stori blo mani blo church, ol offering na tithes blo church we sapos lo go lo district i no wok lo kam daun, so yu bai tokim mi sampela stori lo dispela." Elder kirap na tokim em olsem, "Pasta, treasurer em go lo town." So pasta tokim em, "Orait, bai mi weitim treasurer em bai kam lo avinun, oke em ken tokim mi stori blo dispela ol mani, why na church no salim go daun lo district." Na pasta save olsem elder ya em yet em treasurer. So em stap go avinun, nait em slip wantaim elder. Moning em kirap na em pre. Em pre na tokim Papa God, "Sapos mani blo yu em stap insait lo dispela haus, bai yu soim mi olsem dispela mani em stap insait lo dispela haus." Em pre olsem, em kam ausait lo haus na em dastim lek bilong em lo dua blo dispela haus. Sapos yu tingim stori we Jisas em givim instruction olsem, "Sapos yu go lo sampela hap na ol no risivim yu, dastim das off lo lek blo yu na yu move on." So pasta em wokim dispela, em kam ausait, em no lukluk bek gen, em wokabaut, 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 go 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 na em go antap lo wanpela particular hil, we dispela hil em bai lukluk kam bek gen lo area we haus blo elder em stap long em. Na taim em lukluk kam, em lukim sampela smok wok lo go antap. So em tingim, "O, ating elder mas wokim sampela mumu o kain olsem." So em go olgeta lo next village na em go slip. Eli moning em harim noknok lo do. Em kam ausait, em lukim elder. Na em askim em, "Yu olsem wanem?" Na em tok, "O, pasta, mi tok sori stret." "Sori lo wanem?" Em tok, "O, haus yu slip na kam long em ya, paia kukim olgeta samting na mipla no kisim wanpela samting. Em wanem samting mipla werim tasol ya, em mipla werim lo skin na mipla kam." Na haus ya em nupela haus, ol bildim long em, permanent building. So pasta em kirap na askim em, "Na treasurer kam bek pinis o nogat?" Na elder em tok, "Sori stret." So poin mi laik kisim em olsem, sapos yumi save yet na yumi stil lo Bikman, probably sampela taim bai yumi abrusim, but i gat taim bai kam bai God bai holim mipla accountable. Tenkyu, em liklik stori blo mipla.